इक श्रृंखला ऐ, ओह्दे च एह् त्री कविता ऐ चाचू। अच्छा। और श्रृंखला चेता दी ऐ कि चेता होना तुसेंगी पूरा, जेठी रुत्ता स'ञै बेल्लै, सूरज दिन दा मसां घरुंदा, आले दिन दा उल्लदा जन हा। अस शिड़का पर घर दे कोल गै टैह्ल मटैह्ला करन लगे हे। चाचू आई असेंगी पुच्छेआ, "बच्चा, थोह्ड़ा पानी देगे?" सिरै पर उसदे गंढ जेही ही, हत्थें थैले मैल कुचैले। तुस बोले हे, "चाचू आओ, पानी केह् अस चाह् बी देगे। पर एह् दस्सो, गठरी झोले एह् सब लेई कुत्थें जा दे?" बोले, "बच्चा, एह् झोले ते मेरा जीवन गठरी आंगर।" बोले, "बच्चा, एह् झोले ते मेरा जीवन गठरी आंगर ढोआ करना दिन दिन करदे जां तक खीरी सुआस न औंदे।" सुनदे एह् सब मेरे तुंदे अंतस तक हा भूंचल होया। तुस बोले, "केह् गल्ल ऐ चाचू? नेही गल्लां की करदे तुस? सुआस धड़कना परमेसर ने जिन्ने दित्ते उन्ने लैने, पर ऐसा भी होआ केह् ऐ, तुस अपना सब कुत्थें भुल्ले?" पानी चाह् दा लालच भैड़ा, भैड़ा होंदा जर जमीन पर। इस्सै दी में खट्टी खाद्धी, बेल्लै सिर अपनी पीढ़ी गी संस्कार अ'ऊं नेईं देई पाया। जिसलै जोर जुआनी मुक्की, सब किश मेरा उंʼदा होआ। लाड़ी पुत्तर, मिट्ठी छुरियां, दिन दिन मेरा कासा कीता। पैसा धेला खर्चाया सब, ते फ्ही धुमसा मारी देना। चुक्की सट्टी गठरी मेरी, बोले परती घर निं होयां। शैह्र ते पद्धर छोड़ी सब अ'ऊं उधमपुरै बिच कूड़ा चुनना। सुनियै सारी क्हानी उसदी, अस हे दोमें पत्थर होए। सुनियै सारी क्हानी उसदी, अस हे दोमें पत्थर होए। फ्ही लग्गा के चाचू जिʼयां साढ़े मापें दा गै रूप हा। फ्ही लग्गा के चाचू जिʼयां साढ़े मापें दा गै रूप हा। फर्क हा इन्ना, साढ़े मापे साढ़ी जिʼयां सुआस ते धड़कन। फर्क हा इन्ना, साढ़े मापे साढ़ी जिʼयां सुआस ते धड़कन।